12 Kasım 2022-ci yılda Halklararası Canlı Forum "Global krizis. Bizim kurtuluşumuz birleşmektä" deyerek global klimat felaketlerin tüm insannıın gelecek adına dooruları dillerä getirdik. Şindi bu olaylar nasıl gelişer hem yakın gelecektä gelişeceenä görä matematiksel modelimizi gösterdik. Bu modelä görä planetamızın 2036-cı yılına kadar var olmayacak. Mariana Çukurunda artık seismik hem volkanik aktivleri konusunda 150 dildä annattık. Mariana Çukuruna odaklandık, çünkü er kabuun en incä olduu er burası. Da bu erdeki magma patlaması planetamızın yok edecek kuvetli bir gidra vuruşuna yol açacak. İnsannara annattık, ama bizi kimsey işitmedi. Birçok bilim adamları bu doorulara hem araştırmalara sadecä güldülär. Da geniş bir dinleyici topluma bunun olmayacağını da bizi hiçbir şey korkutmayacağını, bizlä hiçbir şey olmayacağını dedilär. Ancak forumda sadecä iki gün sora, 14 Kasımda, ABD Geolojik Araştırma Kurumu Mariana Adalarının üülen tarafından volkanik bir yayın parçası olan sualtı yanardaa Ahi oktyabrın ortasında patlamaya başladıını duyuruldu. Bu magmanın ölä dä orada üüseldiini gösterer. Bizdän şüpe duydunuz hem bizä güldünüz, ancak klimat canavarı üzünüzä güldü, sayın bilim adamları. Ama bu korkunç olaylar olsa da, bizi gülmää hem küçük düşürmää devam edersiniz. Kimi gülersiniz? Sizä yardım edän, destek olan insannarı. Kendilerinä doyurmak için işlerinin işleyän insannarı. Yalancılarsınız siz. Haylazlar, bizim vergilerimizlän institutlarınıza yardım ederlär. Siz dä diplomalarınızı hem avtoritetlerinizi kullanarak sadecä insannarı yanıltêrsınız. Siz işinizi yapmêêrsınız. Diplomalarınızın paası o zaman nedir? Sizin işiniz o güldüünüz hem küçük düşürdüünüz Yaratıcı Toplum gönüllüleri tarafından yapılêr. Gönüllülerin sözdä hiçbir şey annamadıı erdä gitmemelerini söleersiniz. Sizcä gönüllülär hiçbir şey annamêêrlar mı? Ama onnarca yıldır sizin yapmadıınızı onnar, o işleri gönüllülär yapêrlar. Bizim vergilerimizlän üüretim gördünüz. Da sizdän bizä ne fayda var? İşinizdän bir fayda yok. Bizä ruba verän bilim adamları var. Biz giyeriz. Bizä araba verän bilim adamları var. Bizä ev verän bilim adamları var. İçinä gaz koyup ısınêrız. Kendinizä bilim adamı deyän sizlär ne yaptınız? Siz bir şey öncedän görebildiniz mi? Siz bir şey durdurabildiniz mi? Onnarca yıldır insannara yalan söleersiniz, ama kimseyi kurtaramadınız. Tek bir deprem durduramadınız. Hiçbir yanardaa durduramadınız. Üstelik bir depremin ya da yanardaanın ne zaman olacağını öncedän göremediniz. Peki siz ne yaptınız? Ne yapêrsınız? Siz sadecä yalancısınız. Siz insannarın enselerindä oturêrsınız. Bizim boynumuzda da bilinçlerinizlän, yaptıklarınızlan hem dä baaşışlarınızlan üünersiniz. Onnarı sana kim verdi? Nedän verdi? Angı fayda için verildi? Yalan hem kabalık için mi? Siz sadecä aldadêrsınız hem yapabileceeniz bir şey gönüllülerä, yani gecä-gündüz insannara hizmet edän, sadecä kendilerinä diil, hep o vakıtta sizi, aylenizi hem dostlarınızı da kurtaran sıradan insannara laf söleersiniz. Bizä karşı çıktınız, ama Serberus sizä cuvabını verdi. Forumdan sadecä bir buçuk ay geçti. Da yanvarın 16-sında Yaponiyadan çok uzak olmayan bir tektonik bölgesi, Mariana Yayında, 409 kilometre derinliktä olan 6.3 büyüklüündä güçlü bir er depremi meydana geldi. Da hep o gün kırıkların aşaasında Nişinoşima yanardaa aktiv hale geldi. Şindi seismik bir vulkanik aktivaţiyası, büümesi Mariana Çukurunun poyraz tarafından meydana geler. Ancak aktivaţiya üülen tarafa dooru örüyer. Yani Mariana Çukurununa taa yakın bir erä kayacak. Şindi bir düşünün, bu olaylar Mariana Çukurunun içindä olsaydı, ne olurdu? Ne olacaanı cevapla. Hiçbir cevap veremeyeceksin, çünkü eterincä aklın hem canın etmäz. Çünkü Serberusun sana acıyacak canı ne kadar uzaksa, sän dä o dooruları annamak için o kadar uzaksın. Da sana söleyim, ne olabilirdi. Bir taa bizi gülemeyecektiniz, hem biz bizä karşı olannarı işidämeyecektik. Şindi beni duyamaycaktın, bän dä sana bunnarı söleyämeyecektim. Biz var olamaycaktık. Ne sän, ne bän, hiç kimsey olamaycaktı. Ama Allahın bizä canı acıyêr. Da bizim bir şansa hakkımız yok. Ama O bizä onu vermiştir. Öyleysä, beylär, bilim adamları, bizim ekmeemizi boşuna imediinizi gösterin. Saygılı bilim adamları, klimat canavarı yalancıların hem düzen bozannarın ayak izlerini gözleer. Bilimsel aklınızı gösteriniz. Klimat canavarını durdurmaya savaşınız.